ହରେ କୃଷ୍ଣା, ମୁଇଁ ମୁସ୍କାନ। Welcome to my new vlog. ସକାଲୁ ସକାଲୁ ମୁଇଁ ବାହାରି ପଡ଼ଲି ଜିମ୍‌କେ। ଜିମ୍‌ରେ କିଛି ୱାର୍କଆଉଟ କଲା ପରେ ତାପରେ ବାହାରି ପଡ଼ଲି ମୁଇଁ ଘରକେ। ଘରୁ ତାପରେ ଗାଧି ବୁଡ଼ି କରି ରେଡି ହେଇକରି ଡେଲିର କାମ ଏ ମୋର୍ ଦୁକାନ ଯିବାର। ଗାଡ଼ି ବାହାର କରାଲି, ଏନ୍ ଦୁକାନ ଲାଗି ରେଡି ଗଲି। ଆଜି ହେଇଥିଲା ବହୁତ ସାରା ବର୍ଷା। ସକାଲୁ ସକାଲୁ ବର୍ଷା ହେଇଥିଲା ବୋଲି ମୁଇଁ ଭାବୁଥିଲି, "ଆଇଁ, ये बारिश कहाँ से आ गया यार? धूप में बारिश, वाह वाह वाह!" ତାପରେ ଆମେ ବାହାରି ପଡ଼ଲୁ ଦୁକାନର ରାସ୍ତାକେ। ରାସ୍ତା ସାରା ଆମେ, ରୁମକି ଆଉ ମୁଇଁ କଥା ହେଇ ହେଇ ଯାଉଥିଲୁ। ଫିର୍ ବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ରିକ୍ୱେଷ୍ଟ ଏ, ଟିକେ ଆଡଜଷ୍ଟ କରବେ, ବିକଜ୍ ଆମର ରୁମକିକେ କ୍ୟାମେରା ଧରି ନାଇଁ ଆସେ। ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ ଆମେ ଆମର ଦୁକାନ, ଆଉ ତାପରେ ଇନ ମୁଇଁ ରୁମକିକେ ଉତରେଇ ଦେଇକରି ବାହାରି ପଡ଼ମି ଗାଡ଼ି ରଖବାର୍ ଲାଗି। ବାହାରି ପଡ଼ଲି ଏଇଟା, ତାପରେ ଛାଡ଼ି କରି ମୁଇଁ ପଲେଇ ଗଲି ଗୁଟେ ଜାଗାରେ ଗାଡ଼ି ପାର୍କିଂ କରବାର୍ ଲାଗି। ଗୁଟେ ଦୁକାନଟେ ଖାଲି ଥିଲା, ତ ହେନ ଗାଡ଼ି ପାର୍କିଂ କରିଦେଲି। ଆଉ ପଲେଇ ଆଇଲି ତାପରେ ଲକ୍ ଖୋଲବାର୍ ଲାଗି। ଚାବି ଦେଲି ରୁମକିକେ, ରୁମକି ଚାବିରେ ଲକ୍ ଖୋଲଲେ। ଆଉ ଆମର ଦୁକାନଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ଦୁଇ ସାଇଡ୍ ଆଡ଼େ ଦେଖ, ପରିବା ମାର୍କେଟର ମଝିଥି ଅଛେ। ଦୁଇ ସାଇଡ୍ ପରିବା ଦୁକାନ, କପଡ଼ା ଦୁକାନ, ଇଆଡ଼େ ସିଆଡ଼େ। ଆମର ଦୁକାନର ଲୋକେସନ୍। Here my counter. And अब हमारा दिन स्टार्ट होता है इधर से। चलो फिर हम स्टार्ट करते हैं अपना दिन और दिखाते हैं आज आपको हमारे दुकान पे आते हैं कैसे कस्टमर। कस्टमर के साथ कस्टमाइज हो के ना ऐसे ही दिन बीत जाता है। It was a nice, नाइस नहीं, बट हाँ, नाइस ही समझ लो। It was a nice experience, as a customized experience. People are who know, randomly. ମୋରି ଫାଲତୁ କଥାର କଥା ଛାଡ଼। ତାରପରେ ମୁଇଁ ବାହାରି ପଡ଼ଲୁ କିଛି ଗୋଟେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି, କାହିଁକିନା ମତେ ବହୁତ ଜୋର ଭୋକ କରିଥିଲା। ଇଡଲି ଫିଡଲି ଖୋଜବାର୍ ପରେ ମୁଇଁ ଇଡଲି ପାଇଲି ନାଇଁ, ତ ମିଠା ଦୁକାନକେ ଯାଇକରି ସେନ ପଚରିଦେଲୁ କିଛି ଖାଇବାର୍, ମିଠା ବି ପିକ୍ କରିଥିଲୁ। ରୁମକି ଆଉ ଆଣ୍ଟି କାଁ ହେଲା ଦେଖିକରି ହସୁଛନ୍। ଦୁକାନ ଭିତରେ ଆଜକା ବହୁତ ଭିଡ଼ ହେଇଥିଲା, ପ୍ୟାକିଂ ବଗେରା। ତ ସବୁ ଦିନର କାମ ସାରିକରି ମତେ ବି କିଛି ପାର୍ଟି ଭୋଜି ଆଟେଣ୍ଡ କରବାର ଥିଲା। ମୁଇଁ ମୋର୍ ପରିବା ଆଉ ପାର୍ଟିର ଗିଫ୍ଟ ଧରିକରି ବାହାରି ପଡ଼ଲି ଘର ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଅଲମୋଷ୍ଟ ଦୁଇପହର ହେଇଥିଲା ନ, ଆଉ ବର୍ଷା ପାଗଟା ଖରା ପାଗରେ କନଭର୍ଟ କରିଦେଇଥିଲା ନ। ତ ରୁମକି ମ୍ୟାଡମ୍ ଆମର ଦେଖୁନ୍, ତୁନ୍ ଶାଗ ଧରିକରି ଠିଆ ହେଇଛନ୍। ମ୍ୟାଡମ୍, ଆପଣଙ୍କର ଝୋଲା थोड़ा दिखाइए तो। ତାପରେ ଦେଖଲି ଯେ ବହୁତ ଖରା ହଉଛେ ଆଜକା, ଯାହା ହଉ ଏତେ ଦିନ ପରେ ଖରା ହେଲା ଭାବଲି। ମୁଇଁ ବେଗ୍ ନେଲି, ରୁମକି ତାଲା ମାରୁଛନ୍ ଆଉ ବାହାରି ପଡ଼ଲି ମୋର୍ ଗାଡ଼ି ନିକେ। ଗାଡ଼ିରେ ସବୁ ସାମାନ ପତର ରଖିକରି ଦେନ୍ ଆମେ ଯିମୁ ଆମର୍ ଘରକେ। ଘରକେ ପଲେଇ ଗଲା ପରେ ରୁମକି ଯାଇଛନ୍ ଗିଫ୍ଟ ଥୁଇ, ମୁଇଁ ତାହାକୁ ପିକ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ବୋଲିକରି ଇନ ଠିଆ ହେଇଛେ। ଖରା ବହୁତ ହଉଛେ। ଆମେ ଜୁଗିଛୁ ଇନ ତିରପଟ ଖରାଥି ଆମର ରେଣୁ ମ୍ୟାଡମ୍‌କେ। ପତା ନାଇଁ, ଆମର ରେଣୁ ମ୍ୟାଡମ୍ କେତେବେଲେ ପଧାରିବେ। ଶୀତଲ, କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଖରାଥି? ମତେ ଖରା ନାଇଁ, ମତେ ଛାଇ ହଉଛେ। ହଁ, ବାଇ ଦ ୱେ, ଆମେ ଛାଇଥି ଠିଆ ହେଇଛୁ, କିନ୍ତୁ ଖରା ହଉଛେ। ମ୍ୟାଡମଙ୍କର ପଧାରିବାଟା କେତେବେଲେ ନେବା, ଜୁଗି ଜୁଗି ପାଗଲ ଲାଗିଗଲାନ। ମ୍ୟାଡମ୍ ଆଇଲେ, ଠୁମକ ଠୁମକ ରାମଚନ୍ଦ୍ର, ପୁରା ହ୍ୱାଇଟ୍ କଲରର, ଲୋକ୍ କାଣା ଦେଖୁଛି? ଆଇଲେ ମ୍ୟାଡମ୍, ପୁରା ଧଲା ହେଇଯାଇଛନ୍। ଇ ପୁରା ଲାଗୁଛି କି ଚାଇନିଜ ଫିଲ୍ମର ହିରୋ। ଆମର ଡେଷ୍ଟିନେସନକେ ଭୁଜି ଖାଇବା ଲାଗି। ଶୀତଲ ଆଉ ରେଣୁ ଧୁଲକୁଟା ଖାଉଛନ୍ ଏଟା। ଆଉ ମତେ କହିଲେ କି ଆମରଟା ସୁଟିଂ ନା କରୁ, ଆମର ବେଇଜ୍ଜତ ହେଇଯିବା, ସୁଟିଂ କଲେ ବେଲେ ମାରିଦେମୁ ତତେ। ଏବେ ତାକର ଅଧା ମୁହଁ ଦେଖେଇଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଥିଲା ସେ ପିସି ନାନୀର ମ୍ୟାରେଜ୍। ମ୍ୟାରେଜ୍ ସାରିକରି ତାପରେ ପଲେଇ ଆଇଲୁ ଘର। ଘରୁ ଫେର୍ ମୁଇଁ ଆଉ ସୁଟିଂ ନାଇଁ କରିନ, ଡାଇରେକ୍ଟ ଦୁକାନ ଦେଖାଲି। सांप सांप बोल के ये लोग सब सामान निकाल दिए। हाँ। टेंशन लेने का नहीं, टेंशन देने का। किसको देने का? मेरे को। ଆପର କାମ ତମାମ ହେଲା ପରେ ତାପରେ ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆଇଲି ଆମର ଡେ କେୟାର, ବିକଜ୍ ଅଫ୍ ମୋର କାନରେ କାଣା ଗୁଟେ ପଶି ଯାଇଥିଲା ଏନ୍ତା ଲାଗୁଥିଲା, ତ ହେଥିଲାଗି ବୋଲି ମୁଇଁ ଆଉ ସୁଟିଂ ନାଇଁ କରିନ। Thank you for watching. ଏନ୍ତା ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍‌କେ ଦେଖୁଥ ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ମାନେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁଥ।